Coba kita telepon ki Kak Warda. Iya, coba. Ini ada Lilis nelpon nih. Kenapa hari ini? Halo? Kenapa ki itu, Lilis? Ih, halo Kak Warda, di mana itu rumahta? Ih, dari tadi ji dicari-cari tapi ndak ada, ih. Di mana ki itu kah? Ih, di sini, Kak, di mana lagi namanya ini? Di anu, ada bangun-bangunan. Oh, terus-terus maki ke sini. Iya, kutunggu ki di luar. Oh, iya, iya, iya. Tunggu ma di sana, Kak Warda. Di sana katanya rumahnya, udah. Iya. Halo, Kak Warda. Aku lagi baru ketemu Kak Warda. Hah? Ayo, ayo, masuk ki dalam rumah. Iya, iya. Assalamualaikum. Iya, iya. Dari mana semua ki itu, dende? Cantik-cantik itu kuliat, astagfirullah, nakalah-kalah lagi anu, waktuna cewek-cewek semua kita. Anu, dari ka acara nikahan. Wih, dende. Kalau kita iya, Dek Lilis? Iya, ndak, harus ki cantik-cantik, karena dari di pengantin, di. Iya. Siapa pengantin? Siapa nama pengantin kah? Itu yang dulu itu teman sekolahta SMA. Siapa? Itu yang naksir sama kita dong. Siapa itu? Siapa itu, Dek Lilis? Itu loh, Kak, i anu, siapa lagi namanya, i Ramli. Ih, masa ndak ditahu, ih, lamata mo itu nakejar-kejar, tapi ndak mau ki. Ih, Kak. Oh, Ramli, astaga, tahu mi. Lama memang itu nakejar-kejar, tapi ndak mau ka. Ih, kenapa memang toh ndak mau ki? Biasalah, kan ada juga cowok dinaksir toh. Bagaimana, Saskia? Terlalu pilih-pilih dia. Aku pilih-pilih, di. Ih. Iya, iya, kayak kan? Ada yang cantik toh, baru, ih, jelek sekali. Ih. Begitu mi kapang nah janda tujuh kali ma sekarang. Itu, itu. Janda tujuh kali ini? Tujuh kali janda. Iya. Kalau tadi tuh di sana, waktuta anu di pengantin nih, jelekna acaranya di sana. Jelek sekali. Lagi orang ini kalau begitu. Ih, serius, Kak, jelek sekali. Mana lagi makanannya jelek. Iya. Untung ndak pergi jaka. Baru ini ndak berubah sekali, dari dulu begitu-begitu tuh. Ih, kayak nenek juga. Ih. Dia orangnya dia tuh. Harus ko anu, ko cantik-cantik, ko begitu modelnu. Jangan ko dulu. Bagaimana apa ini? Ih, ndak usah mi ki repot-repot. Iya, kau jangan maki. Orang dari jauh itu datang ke sini baru tidak ada minuman. Apa justru mau kita minum? Tahu gitu, kan ndak ada minuman di dalam toh. Astaga, ndak percaya, nah. Ih, kukira janda, jadi pasti ndak ada cari ki uang apa-apa, iya, pasti tidak ada. Iya, biar mi, biar mi, biar mi pale. Jadi apa mi pale? Siapa tahu ada planning atau rencana selanjutnya? Ndak, begini, saya kan dari ini, dari seberang, cuman mau cari rumah di sini. Kira-kira ada kah yang kontrakan dekat-dekat sini? Kalau di kampung itu kurang sekali ada kontrakan. Tapi ndak tahu kalau ada rumah kosong, siapa tahu ki. Iya, nanti saya mau cari di sini. Itu ada depan itu. Jangan ki cari rumah kosong, banyak hantuna kalau kosong. Jangan ki bilang begitu, nanti takut ka, gang. Deh, kodong. Tapi sama siapa yang mau tinggal di sini? Sendiri ja toh. Mana suami? Ih, suamiku saya kerja di luar. Jadi kalau di sini sendirian dulu. Iya toh, pantas cantik sekali. Ih, makasih loh. Perawatan gitu. Iya dong, perawatan dan ini kacamataku 5 jeti. Oh, pantas itu, di. Saking perawatanta itu, nah, itu tompelta kulihat tambah besar mi, astagfirullah. Ih, tompel ajaib ini, gang. Ih, kenapa dibilang ajaib ya? Ajaib karena kalau ada yang lihat ini pasti naksir. Ini, di, saya kira bisa pindah-pindah. Ndak bisa, ya Allah. Tidak ada sembarang dibilang. Cantiknya lagi. Baru Saskia juga ndak berubah. Satu ji temanta di sini yang berubah, itu ji. Ini kayak nenek-nenek gini. Iya. Astagfirullah. Ya begini ja memang saya dari dulu. Iya, saya dengar. Begini, Kak, kalau misalnya ada di rumah sini, dicari-carikan saya, Kak. Karena mau ka kontrak di sini, capek ma tinggal di luar kota. Gampang mi itu deh kalau masalah rumah ji. Saya pa carikan ki, insya Allah aku bantu ki itu. Toh, bagaimana, Saskia? Iya. Kalau ada kontrakan, langsung telepon ka, di. Oke, gampang itu, siap. Udah, Lilis. Iya, balik pulang, Bang. Oke. Pulang ka. Rajin-rajin ke sini nah. Iya, Kak Warda. Siapa tahu ada mau digosip-gosip dah. Iya. Iya. Jangan terima saja, di. Oke, siap. Oke, pulang ka, Kak Warda. Dadah. Dadah. Parasa, Parasa, tabe, ke sini sai ki dulu, Parasa. Iye, kenapa, Bu Warda? Mau ka bertanya, Parasa, ada ditau rumah kontrakan? Siapa tau ada di daerah dekat-dekat sini toh, Parasa. Kalau masalah rumah, saya ndak kutau i. Kalau mau ki lebih jelasnya toh, ke Pak RT ki, karena dia kan yang data semua di sini penduduk toh, jadi pasti natau itu ada rumah kosong atau tidak ada. Minta tolong ka pale, bagaimana kalau kita mi ke rumahnya Pak RT, karena saya ndak sempat ka kayaknya ini, karena masih ada mau kukerja. Minta tolong ka dulu. Oh, iya pale. Saya pa pergi rumah Pak RT karena kebetulan ini mau ka memang jalan-jalan ke sana. Pale. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih pale, Parasa di. Tabe. Assalamualaikum, Pak RT. Salam. Aga tu mai? Apa perlu? Begini, Pak RT. Tadi ndak sengaja lewat ka depan rumahnya Warda. Siapa tau ada juga ditau anu, rumah kontrakan atau rumah kosong. Kebetulan bede ada temannya Warda mau kontrak rumah ini. Keluarganya, temannya? Temannya, setauku ini. Orang mana itu temannya? Dari mana, dari? Kurang tau itu, Pak RT. Kurang tau. Nanti saya cari. Tapi dibantu mami pale, Pak RT di? Ya, saya bantu, nanti saya cari. Iye pale. Atau ka tidak ada anu nih, saya tak adakah ajak ngopi atau apa? Kopi lagi. Iko, bangsa anu ro. Makkopi mani. Ka sekali-sekali, Pak RT. Biasa ka berkunjung ke sini, baru tidak ada kopi keluar ini. Cappu kopi lalo. Degaga golla, degaga to, cappu to. Pale. Mau pale, Pak RT di? Ba, ba. Iya pale, pale. Sudah tegi ko? Pole di bolana Pak RT. Warda? Astaga, Pak RT. Aga nala di bolana Warda? Pak RT, Pak RT, Pak RT, Pak RT. Iga? Mega tau di bolana Warda? Iya, iya, iya. Iga tau di bolana Warda, waseng mega tau. Astagfirullahalazim, tania bolana Warda. Bolana Pak RT. Engka gare silonna Warda, dissengi silonna ataukah keluargana, elo makkontra, massappa bola kosong, siapa tau engka anutta, keluargata disseng, kontra si cika kampongnge. Hah? Bola kosong? Elo ko maga bola kosong silong Warda? Harus martolong pegawai, iya. Ih. Talelo ka maga silong Warda bola kosongnge, makkutana ka kada engka bola kosong ka disseng ataukah kontrakang. Engka silonna Warda elo makkontra. Elo bolaku silonna Warda. Ya Allah. Padahal ni pale kada lami bolana anu. Magai moko di bolaku kalau silonna Warda pesan. Di? Astagfirullah. Dena sosie. Lao ki Pak RT dolo, nama kasih ceritai. Mana? Di Pak RT dolo. Mai talao bolana. Kau kebetulan kopi. Coba anu, mai. Sama, Pak. Assalamualaikum, Pak RT. Salam. Aga si tu mai tau jangangnge? Aga si tu mai tau jangangnge? Aro denre masalah bola elo dikontra, na lain-lain tommi napaui. Masa iya si naanu, natudu ka kada silong Warda lao bola kosong, astaga. Kalengan ni Warda tu, ita iya betul ki ai. Elo gare lao di bola kosong silong Warda. Kok beleng. Hei. Tania. Tania, anu, tania kada iya elo lao bola kosongnge, massappa silonna Warda kontrakang. Kontrakang. Kontrakan? Iya. Magai ro? Pak RT, tabe dijelaskan dulu, Pak RT, cewek itu. Iya lagi na de to issengi, na iko lah, saing silong ko, na iya de muana pa lagi iko iya. Susah mako carana di. Cewek. Magai? Hei. Jangan gemara ko. Engka cewek denre lao di bolana Warda. Cewek, cewek. Cewek? Aga nala di bolana Warda? Elo massappa bola kosong. Bola kosong. Terus? Elo nakontra gare. Suroni lao di bolaku kontrak. Kosong bolanu do? Kosong. Siap dia di mundur kosong, gelo de. Iya. Weh, aja na di bolata. Manrasa tu kasi makkunrai nakko di bolata tu, loni aga lo napau kira-kira. Apa idi biasa lain to dipau. Nakko macarita ni kada masalah aga, mannasu lo maga. Idi aga lo dianungangi kira-kira? Suro lah mannasu. Astagfirullah. Cewek. Toh? Dena sosio na pakai Pak RT, dena sosio. Salah pakai. Are maanu e, masih riati. Jadi masih riati, Pak. Dia kalau ditaro na bolata tu ini lagi. Di bolaku kutaro. Iya, lao di saliweng. Astagfirullah. Aja mutikkeng ketua, aja nah. Tana kan ada Pak RT, Pak, di wali-wali parengkalinganna. Bisa memang ada pokok parengkalinganna. Lo tau mau rai lo mai. Iya, masuk toh. Dia saya cerita ka apa nah, kalau anu itu, ungkang ngempe sede ini kaya. Iya, Pak. Iya. Saya satu. Gemara ko, gemara ko. Bah. Iyo, sosio tu, tu napau i Warda tu. Aku gemara ko. Kesagani di Warda, sanging elo di iya, tapi iya tu si kayak suruhan tu, supaya tergila-gila di iya. Boleh. Tolong deh, palang kalau wan sih deh. Are maanu e, aro na elo selalu di bola kosongnge, tembak ya. Mai lo, tolong nah. Elo di Warda. Terus, terus. Elo di Warda. Sus, sus. Ini cukup pekerja macam ini.